Duon bálda. Ja lea Juhán Ánde. Juo. Juhán Ánde. Juhán Ánde. No. Mu, nie. Ja lea oalle boares olmmoš gal. Muhto dat lea, ii muitte vel ná, muhto jearrá leat luođi birra maid, dan gal muitá. Luođi bidjen Turilii, go lea nu viššal muoitnin su áhku. Ja dalle heive luohti su. Gii lea dat Turil? Bilinka nei. Dat lea dat luohti mii báhcá maŋimuš olbmuid muittuid. Ja dat lea viehka ártet gal. Boares olbmot jearralit luođi ja makkár luođi, muhto dan gal muite, muhto dat ii muitte mu, gii mun lean. Áhkku ja mu Instagramas nu mo Turil govvida su ja dat lea hui čeahppi ieš áhkku. Ja helva begga. Gimme Juhán Máreha Juhán Ánde juoigá Badjnjár Turila. Badjnjá Turila mun juoiggadan, áhkku ja munnje go Turila juoiggadan, áhkku ja munnje go